Nah, berapa orang ini? 11 ya? Otomatis pasti sembilan lapangan. Tapi dia kan 11 ya? Iya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Kurang pemain buat Pak. Yang kosong. Puasa dulu. Puasa dulu bola. Bosen hari ini. Bosen hari ini. RW ya. Iya, 11. Ada yang ini Kabo. Iya. Ada posisi kemari. Iya. Tidak, kalau ikut si Kabo bangun besok. Supaya bukan lagi menentukan. Supaya ketenangan di desa karena dia Bukan hasilnya permainan anak-anak yang tidak puas. Di situ banyak dimanakan teknis. Kalau teknis ini yang ke sana boleh apa itu ke desa. Baru kemarin kalah. Kita sudah ganti. Ini kalau masalah kuatnya 16 besar. Kalau kuat yang penting jangan ada yang baru. Bersidakut dulu, Pak. Soalnya dia berhasil. Partai belum itu Yang masih masuk kita Kalau katanya dolar, Kalau bisa Mbak Kelly, pokoknya ada kasih duluan uang kalau bilang 100 bola. Sini mau kompetisi. Itu apa? Kemudian menang dari Persiba oleh Kabupaten Panari Mustabise. Oh ya, 2-0 aja ya. Kase makan baminya di atlet. Atlet, kase makan baminya atlet. Atlet habis bermain makan baminya, aduh. Bisa pelupas aku. Putaran kedua manajemen masih satu. Bagaimana sambilan latihan di Bollywood itu sambilan sih? Oi, main protes dulu, manajemen lo kira sih, manajemen pelaku. Masa ini pemain sampai pukul 9 itu lo lewat. Diambil dia tidak kasih makan lagi tuh. Yang saya bilang. Masya Ruangan tiap-tiap. Kenapa bungkus? Dia pulang. Ya Allah, mantap sekali. Pertandingan oleh Thomas Desa dan Asrul. Sementara 0-3. Karena so masa itu masih menyentuh garis, jadi belum gol. Tadi mana berapa? Kalau dia tidak main, harus main. Lapangan bagol, di luar bagol. Surajo kakapo. Dosa besar meninggalkan sholat, ini ceramah. Itu baru dibaca di Arab. Iya. Kamera langsung kan? Suaranya turun di bawah poli dia. Salah, sopula. Ada suara di Facebook itu? Facebook saudara? Gambar ya, gambar. Pergantian pemain dari Persital, keluar nomor punggung 18, masuk nomor punggung 10. Yang kedua keluar nomor punggung 25, masuk nomor punggung 29. 80 le, 80, HP. Oh, 40, 50. Kalau main late. Oh, main late lo untung sih. Telepon message. Tidak, beda. La ilaha illallah, no. What happened? Pergantian pemain dari Bone Bolango, keluar nomor punggung 9, masuk nomor punggung 4, Fahmi Yusuf. Offside. Kurang dari 10 offside. Kasih tahu, coba nomor berapa yang keluar? Kasih pada dia kertas, kasih pada dia kertas. Pergantian pemain dari Bone Bolango, keluar nomor 10, masuk nomor 15. 1-3.